Byen bonjou tout moun. Nou ka rètwouvé nou an jòdi dimanch-la. Sé Jean-Pierre ki èvè zòt é zòt ki anlè chèn YouTube la. Nou kay kontinyé lèson 9 la kè nou koumansé yè la. É wi, lèson 9 la, sonjé tit a'y sé On lavi dè louwanj, é an té di, si ou préféré, On lavi dè ègzaltasyon. An ba'w tit a lèson 9 la an jénéral, mé an ba'w osi, si ou ka sonjé, paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou. Mi sa i ka di nou: Kè zòt toujou débòdé dè lakontantman adan Senyè la, an ka répété, kè zòt débòdé dè lakontantman. É ou ka twouvé sa dan Filipyen 4, vèsé 4, é sé vèsyon Louis Segond la. É kon an di, jòdi jou dimanch 21 aout 2022, é tit a jòdi la sé Sitiyasyon dè louwanj. Ében, annou mèt nou osi an sitiyasyon pou kè Lèspri la désann si nou. Annou priyé Papa. Papa, mèsi. Mi on jou ka ouvè. Yè, sété on jou ki té ni bon lapli. É moun pétèt twouvé yo an difikilté. Mé Bondyé bon. Bondyé mèt men a'y, mwen asiré dè sa. É lavi ka kontinyé. Kenbé fò, sé moman rèd a pasé, mé Bondyé bon. An ka di'w mèsi paskè, kon an di toutalè la, ou mèt men a'w, é ou kontinyé mèt men a'w. Ou la pou kléré nou osi, pou fè nou konprann tou sa ki ni a konprann. Mèsi anpil, é kè ou akonpanyé nou pandan tout jouné la, an priyé'w, an non a Gason a'w, sé sa menm. Gran makè ris la, Fyodor Dostoyevski, i té kondané a mò. Mé lapenn la, i chanjé o dènyé moman. Olyé kè yo tchouyé'y, sé an pakèt lanné lajòl kè i pasé. Lè ou vwè kè i palé dè sa kè i viv lajòl, i ékri sa: Kwè jiskobout, menm si tout sé nonm la pèdi é kè ou ka rèsté sèl fidèl la, pòté tou sa kè ou mèt apa pou Bondyé é louwé Bondyé adan izòlman a'w. Adan sé lèson la, nou ja vwè ki mannyè Pòl pasé on opozisyon é on pèsékisyon kè ou pé pa konprann, kè ou pé pa imajiné. Mi aprézan, i adan lajòl a sé Women la. É kanmenm sa, i pa té démoralizé. Okontrè, i ékri èvè pasyon pou sé kwayan la ki té ka twouvé yo an Filip, i ékri èvè pasyon pou ba yo fòs la. Alòs, nou ké li Filipyen 4, vèsé 4 jiska vèsé 7, é nou ké pozé nou kèsyon la sa. Dapré vou, ki mannyè Pòl rivé a ékri dé biten konsa, alòkè li menm té ka rété adan lajòl? Adan pasaj la sa, a ki sé klé la kè ou ka twouvé la pou trapé lapè a Bondyé? Ében, annou li Filipyen 4, vèsé 4 jiska vèsé 7 la. Vèsé 4. Kè zòt toujou adan lakontantman adan Senyè la, an ka répété, kè zòt adan lakontantman. Vèsé 5. Kè bonkyè a zòt ka pété douvan zyé a lézòt, Senyè la ka wouvin toutalè. Vèsé 6. Pa chaléré'w pou ayen. Mé adan tout sitiyasyon, mandé Bondyé la adan lapriyè la sa kè ou bizwen, é fè li épi an kè ki douré, ki vé di an kè ki redevable an fransé. É vèsé 7 la. É lapè a Bondyé la ki ka pasé tout sèvèl kè ou pé imajiné, lapè la sa ké gadé sé kè a zòt la, é sé lèspri a zòt la, an akò épi Jézi Kris. An li pasaj-lasa ba zòt adan vèsyon fransé òdinè, ki vé di fransé kouran. Sa nòmal kè ou adan lakontantman lè ou vwè kè tout biten ka alé byen. Mé Pòl ka ensisté pou kè nou toujou adan lakontantman. É sa ka parèt dwòl. Si nou ka pran ègzaktèman sa kè Pòl ka ékri adan lèt a'y, tini dé enplikasyon kritik pou nou. An prèmyé, sa vé di kè si nou vé toujou twouvé nou adan lakontantman, sa vé di kè nou dwèt twouvé nou adan lakontantman, menm lè ou vwè si réyalité-lasa pa ka ba'w gou a fè'y, pa ka ba'w anvi. É an dé, si nou vé toujou twouvé nou adan lakontantman, sa vé di osi kè nou dwètèt aprann a twouvé nou adan lakontantman adan dé moman kè nou pa anvi. Pòl ka mandé nou louwé Bondyé, menm si plizyè fwa sa ka sanm nou toutafè kouyon. Sa pa ka sanm sa ki tini pon sans. Mé kòm nou ké vwè'y, sé présizéman paskè tini dé moman ou sa ka parèt nou ki pa ni pon sans kè nou dwètèt twouvé nou adan lakontantman. Sa vé toubòlman di kè louwanj-la sé an akt dè fwa. Toukon fwa-la pa fondé si sé sitiyasyon nou la, mé pito si vérité-la si Bondyé, pou louwanj-la sé menm biten-la, paskè louwanj-la a pa on biten kè nou ka fè paskè nou ka santi nou byen, mé sé parapòt a vérité-la si ki moun ki Bondyé é sa kè i pwomèt nou. É sé sa ki dwòl. Sé on fwa konsila ki ka komansé a travay sé pansé, lidé an nou la, sé émosyon an nou la é sitiyasyon an nou. Mi on kèsyon. A ki vérité-la si Bondyé kè Pòl ka idantifyé adan pasaj a jòdi-la? On vérité ki ka pèmèt li dè twouvé adan lakontantman, menm lè ou vwè i lajòl. Maké sa. Fè on ti lis kout dè sa kè zòt sav si sé vérité-la si Bondyé. Apré sa, li sa kè ou ékri la é louwé Bondyé pou chak sé biten-la kè ou ékri la. Ki mannyè sa pé chanjé sé santiman a zòt la é vizyon-la kè zòt tini dè sitiyasyon a zòt? Sé si sé dé kèsyon-lasa kè nou ka bout pou jòdi-la, é nou kay priyé onfwamenm Papa Bondyé. Papa, mèsi pou lèson-la, mèsi anpil, mé anpil, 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 anpil. Ban nou pil a lafwa-la ki pa janmen ka fini, ki pa janmen ka déchajé. Kè nou toujou rété chajé a blòk si pawòl a'w, pou nou bloké é transfòmé tout sitiyasyon ki ka parèt nou kouyon adan sitiyasyon ki ka pèmèt nou dè louwé'w. Ou ka di sa adan pawòl a'w, sa nou ka kwè, a pa sa kè vou ou ka kwè. Donk, sa nou pé anvi fè lè ou vwè sé biten-la rèd, a pa sa kè nou dwètèt fè. É ou fè nou byen konprann sa. Mèsi, Papa, pou sé lèson-la ki ka mennen nou byen lwen, mé byen lwen parapòt a sa kè nou té tini kon lidé. É tousa pou nou pa rété olwen a vou, mé toupré, toupré, mé toupré a vou. Mèsi toubòlman, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.